Tzuk ti' al b'ioj ve kam q'u tzii tetz u tiila iltza saveet kub'anta. Samajax ixaan q'u aanima vatz tx'ava' tu vitx'ava'il jolol tenam. Utz tzi ti' imajax ixaan aanima niyakeb'en as nixe' tu 5 ch'ich' ku'eb'al q'ii as saya' tu 5 ch'ich' q'ala'm tu tekva't q'ii. Ta'xh ko'xh saveet kuxaane' tu tuuleb'al vitx'ava'il kutenam ch'ich'e' va'l jejle'l k'u ti' kub'en iloq'ax qechb'ub'al, tz'akab'al untz'oj kub'en tu tz'akb'alib'. Sako'xh atin o' tu otzotz. Techal nal chittu' as ma'l kuen aanima saveet ib'en xo'l qatine' utz ye'k telaj nitxa' saik'ol b'en as samotx toksa mujb'al itzi', techal nal chit sakujosq'i qib' tuul sael b'en o' tu otzotz utz tuul saq'aav opon o' tu otzotz majte. Ti' viq'iisaj tuk' vitiichajil unq'a tename', kaayil o' la majon ivatz u ch'o'me' coronavirus. A' ma'l u txumb'al nitaq' u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, K'ulb'al Yolb'al tu tx'ava'il Ixim tuch' u ch'ich' tza'.